कारे, कई वई ग्यो? दिवारी आवा वारी, हाट हाट कई ना, दिवारी रो कपड़ा लत्ता लई ना मस्त दिवारी कर। इतर का बैठो? अरे थाने कई बताड़ू यार, थाने तो सब मालूम है। पोर में मक्की वाई, तेरी जीजी रे तो नाम हुड़ा खाई गया। ते फेर थोड़ी घणी मक्की वंसी थी, तो वणा घोड़ा रोजे बाई हेकी दी। ते जेर बाद में पासी हिम्मत करीन कांदा वाया, तो वणा तो भाव ही नी आयो। जेर बाद में लसण वाई, तो वेरो भाव नी आयो। ने अबर के में पासी हिम्मत करीन सोयाबीन वाई, तो वणी में तो फरिया ही नी आई। फिर मेरा दिवाली हाट कर ले, तो भाटा हाट कर ले गई। नालदानी सोयाबीन ने स्थिति इतनी खराब करी दी नी, के मांगवा वाला अतरा वैग्या, रोज घर गुंदी रहा है। 2-4 दिन मनु हमें जो कूड़ो नजर आई रो के, उन कुदिन मरनू पड़े। अरे नी नी, असो नी करनो गंडमरा। और वैसे भी बेटा, जिंदगी बहुत बड़ी है, बहुत उतार चढ़ाव आवेगा अणी में। अबार तो हिम्मत हारी गयो कई? अरे थे मन मोटिवेट कर रहा, वहां तक तो ठीक है, पर हूं कई हिम्मत हारू यार, म्हारे तो गांड फाटी की, देख लो या चड्डी फाटी की। वैसे कारे लापर रांड रा, हूं मानी रा हूँ सोयाबीन वगड़ी गया है, पण फेर भी थोड़ा घणा सोयाबीन तो लिकरिया है ना थारे? अरे हाँ, लिकरिया है ने। बस तो फेर वणा सोयाबीन रो दाणका ने वेच, ने थारे और थार घर वाला कपड़ा लत्ता ला, ने मस्ती थी दिवारी कर। अतरो लोड काय बतलाई रो? अरे वो सब ठीक है, पण मु हगरा सोयाबीन वेची भी दू के, तो आका घर रा कपड़ा लत्ता तो ठीक, पण चड्डी बनियान भी ले आवे। हाँ, अब थे वताड़ो, पड़ू कि नी पड़ू कूड़ा में कूदी ने? अरे लापर रांड रा, फेर झूठ बोल रहो तू म्हारे हमें। अतरा कम भी नी हुआ थार सोयाबीन, झूठला। अरे हाँ, पण थाने खाली सोयाबीन कतरी लिकरी ऊज नजरे आई रो है। पर वणी में कतरो खर्चो लाग्यो, ऊ थोड़ी देखी रा के थे। वणी में जो खर्चो बैठो के, वेरे हिसाब किताब मारो मेंटेनेंस वगाड़ी दो है। आपणे कोई नानो मोटो सोरो वे तो आपरती मोटो वही जा के ऊ? वणी में कतरी दुख मुसीबत आवे, वे गुवेड़ा धोणा पड़े, जद जानु सोरू मोटू वे। जो सोयाबीन में भी घणी दुख मुसीबत आवे मोटी करवा में। आपरती सोयाबीन मोटी नी वही जा। हाँ, वो तो है यार। सोयाबीन का यूं पाकी री कई? अतरो अतरो कर्जा में डूबी गयो मैं, अतरो अतरो, थोड़ो कांचिया खाली है, नी तो। दिन रा यार, तो कई वात नी, मन करा मरे मती, परुआ मु तो कूड़ा में पड़ू अब्बा। अरे गेलचोदी जालर, अतरो उतावरो मती वे। पेला तो अतरी मोटी मोटी वाता भपई रियो ने, के सोयाबीन कट नी व्या ने, सोयाबीन में खर्चो अंड संड लागी गयो ने, फलाणो ने ढिमकू। तो ला एक काम कर, थार सोयाबीन में क्यां क्यां कतरो कतरो खर्चो लागो, ऊ वताड़ मने, ने थार सोयाबीन कतरा व्या, ऊ भी वताड़। अबार दूध रू दूध ने खाटी सा री खाटी सा वही जागा। अरे दूध रू दूध ने पाणी रू पाणी वे यार ऊ। क्यों रे? दूध ने खाटी सा खाटी सा क्यांथी आई ग्यो? निशाल तो ढंग थी जाई लो थे। क्यों रे? अरे हाँ, जो भी है, पर तू ज्यादा पटवारी मत बन ना, हिसाब किताब बताड़ फटाफट। अरे हाँ हाँ, देखो हिसाब तो असो है कि देखो याद नी रे यार, अबार कई दिमाग तो लिकर जा। पहले ही तो कर्जा कर्जा में मरवार की हालत वही की, और हिसाब क्या याद रखतो फरूँ। आता तो वजन नहीं चले रो, मर दूंगा और क्या। तो कई है कि आपणा डायरी में लिखी मेलियो सब हिसाब किताब, एक एक आंकड़ो लिखी मेलियो। थोड़ी भूलेगा कहीं यार, यार बहुत बड़ी चोट हुई है इंशाल्लाह अपने अंडे। ये हिसाब किताब भूली जा। रुको देखो, मैं 1 मिनट डायरी लेना हुआ भाई। वहाँ मेली मेली स्टार्टर में खमोगे मैं। हाँ यार। टेंशन टेंशन में रोटा अलग नी खाणा, तब मैं मर जाऊंगा यार। अबार मेरी मां तो भूखे पड़े, स्टार्टर हाथ लग गयो। बढ़िया लाइट पे मरी जा तो बाप। पूरा नाम मुझसे पाते है जो तो इजी। हाँ। अरे क्या क्या लो लिया डायरी मुकाई। तो देखो हुणजो। आपणे सबसे पहला तो 2000 रुपया ट्रैक्टर वाला ने दीधा, 5 बीघा खेत हांकवा का दो दाण कई, तो 2000 तो वही गया। जेर बाद फेर आपणा कई करियो कि 10,000 रुपया बिजवार लाया सोयाबीन रो। 10,000 रुपया। महंगू रे वाले में घणू। 10,000 रुपया बिजवार लाया और 1000 रुपया आपणा वावा वाला ने दीधा। वही रंजीत दा ने, ट्रैक्टर वाला ने। और आपणा कई है के सोयाबीन वावा पेला खात उड़ाई तू, तो 3-4 हजार रुपया खात वही गयो। हाँ, और आगे बोल। हाँ, और वेरे बाद ये तो फेर पाछी सोयाबीन में इल्ली री और बगदा दवा सांटी, तो 3-4 हजार रुपया भी वही गया। जेर बाद तो सोयाबीन पाकी गई, तो आपणा कई है के दानक्या करिया सोयाबीन कटाड़वा ने, 8000 रुपया सोयाबीन काटवा रा दानक्या ने दीधा, और मशीन वाला ने बुलायो सोयाबीन काड़वा ने, तो 3000 रुपया मशीन वालो लई गयो। बस वही ग्यो थारो सब? अरे हाल क्यां वही ग्यो, हाल हुणो तो सही। वेरे बाद 1000 रुपया आपणा ट्रैक्टर वाला ने दीधा, सोयाबीन घरे लावा को। वई गयो सब के और कई वंच्यो? हाँ, हाँ, अबे सब वई गयो, सब वई गयो कम्प्लीट। चल अब टोटल कतरो खर्चो हो गयो थारे, वो जोड़ ले तो फटाफट। हाँ, हाँ, देखो जोड़ ला नी यार अपने। टोटल खर्चो हो गयो अपने 31,000 रुपया रो। अच्छा, अच्छा। और थारे सोयाबीन रा कतरा कई पैसा आया? वी भी फटाफट जोड़ घटाव कर लो ने, वताड़ मने फटाफट कतरा कई। हाँ, हाँ, देखो, अपने कई है के 5 बोरी तो सोयाबीन विया और भाव आयो तो अपने 3,650 रुपया भाव आयो तो, तो 5 इंटू 3,650, टोटल वई रा अपने 18,250 रुपया। अतरा की सोयाबीन भाई। और अपना खर्चो हो गयो कई 31,000, 31,000 रुपया खर्चो हो गयो और 18,250 रुपया अपना माइनस कर रा। तो देखो कई हिसाब किताब बई रो 12,750 रुपया। यो लो, ई 12,750 रुपया वंची तो रा, फेर का झूठ बोल रो झूठला? अरे वंच्या कोनी, यो तो टोपो है झालर वारो, 12,750 रुपया रो। तो घाटो पड़ गयो खतरनाक वारो, हाँ। घाटो है यो? अरे यार, यो तो 12,750 रुपया झालर वारो टोपो पेरे गयो फेर, हैं? अतरी मेहनत करी, अतरो खर्चो कर्यो ने अतरो लोड लीधो ने बाद भी 12,750 रुपया नो झालर वारो टोपो पेरा गयो, ने फेर थे के रा के मरे मत। अबार जाइन कूड़ा में कूदवां मूं तो। हाँ, हाँ, मरनो नक्की कर यार तू तो। पर मारी वात हुण, कूड़ा कूड़ी मत कूद तू। वो डांडा बांधवा रासो पड़ियो होगा थारे भाई, वो ले ने फांसी लगाई जा ने मर गो। या भी सही बात की था, अबार फांसी लगाई मरूं। हाँ, हाँ। ए गेलचोदी झालर, या सब मजाक री बात थी, तू मारी बात हुण। अरे अबे कई वई गयो यार, मरवा दो का नी यार, सुख साता में यार। गेलचोदा, मरवा ती कई हल थोड़ी निकरेगा कई। ठीक है, जिंदगी है, नफो नुकसान सालतो रे खेती बाड़ी में, तो कई मरी जावां कई? गंडमरा, तू तो मरी जाएगा, पर थारा घर रा दुखी वई जाएगा, आई गी बात समझ में? और वैसे ही गेलचोदी झालर, साल हार्या, हाँ, जिंदगी नी हार्या। सालतो रे नफो नुकसान खेती बाड़ी में तो। कई वई जाएगा वेरती, एल के नुकसान हुए तो पोर फायदो भी वेगा। ये मरवा मरवी ती कई उब्बा थोड़ी वेगा कई गंडमरा। और वैसे भी अगर आज खराब है तो कई वई ग्यो, काल अच्छो आवेगा। तो उठ और जा, और केती थोड़ा घणा पैसा माते कर, और हाट हाट कर ने दिवारी कर, टेंशन फ्री। और दिवारी के बाद खेते धकाड़ी ने फेर फसल वा। वणी फसल में नी कमावे तो कई वई ग्यो, अगली फसल में कमावेगा। अतरो लोड लेता है गंडमरा। हाँ यार, बात तो थे या भी सही कह रया वैसे यार, कई मतलब थोड़ी है मरवा ती यार। अतरो लोड लइन कई करनो, मांगवा वारा कई मातो तो काटे नी कानी। एल के नी, पोर दांगा कमाई ने, अतरो लोड यार, सही कह रया थे भी यार। थैंक यू यार, नी तो अबार कही कि माँ आका मिसे जा फक दिखा। हाँ, ठीक है, मैं चालू हाँ ने। और हाँ रे गंडमरा, मारी एक और वात हुण ले। अरे अबे कई वई यार? या दूसरी फसला वावे वां तक तो ठीक है, पर या लसणा लसणी सारे मत लाग जे। घर खावा अतरी वाई लीजे ने वा, ने ज्यादा विरावरू वियो ने लसणा लसणी चोपी है नी, तो थारी रिस्क पे चोप जे। कांके अणी गेम में वित्तीय जोखिम शामिल है। और अणी में थारा टापरा और थारा जमीन रा चाणा वकवा रा फुल चांस है। अरे हाँ, नी, नी, बिल्कुल नी। अणी गेम में वाकई में वित्तीय जोखिम शामिल है। गांड पैक से कई मतलब नी है, पहले एकदम फाटी की है। दस से अस्सी अपना दिन हुआ। अरे मूं तो खावा ने भी नी वाऊं यार, खावा ने मांगी लियूं दूसरा का। हाँ तो दादा, या वीडियो आपने कसी लागी, यो कमेंट बॉक्स में जरूर वताड़जो, और इन वीडियो ने ज्यादा से ज्यादा लाइक करजो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करजो अपना दोस्ता रिश्तेदारा में। और असा और वीडियो देखवा लिए अणी चैनल ने सब्सक्राइब भी कर लीजो, कांके आगे काफी अच्छा अच्छा वीडियो आवा वारा है।